Hai mo ripengrang, sakantikon rimchaksoenga ia angni Mangsang Blog channel-ona. Dakemung ripengrang, angade suk ong·ja ba suk ong·gijani giminsa agananiko on·paenga. On·paenganoba badiman·jok, re·angman·jok salde, A·chik A·song nambatgipa ong·jok. Indiba iasan. Da·o ST certificate on·gipako NGO-ni gita parakna gita man·genchim ong·ode nambatgipa ong·genchim ripengrang mo. Mainanoba NGO-ni gita kam ka·genchim ong·ode gari jip bangbang dakgipao maik ge·bri setipile je kattarangko agenda taribaachim ba tarigenchim, ua kattarangko aganatna gita man·genchim. Da·ora indake ong·skajajok. Jean an·chingko da·alo Garo Hills-ko re·dilbaengachim, uasa parakataniko dakjok. Indiba da·o parakataba ong·ade ong·aia. Mainanoba uan dal·batgipa ong·ani gimin iakode daknaba nanga, bian, bini jakchin mo, da·o CM ong·gipani jakchin. Aro iako NGO-ni gita kam ka·genchim ong·ode palti dongjaachim. Mainanoba NGO-ni gita kam ka·genchim ong·ode da·o ST certificate-ko NGO-ni gita dabianiko ra·chakaha. Ua ra·chakani gimin NGO-ni gita CM-ni nokchi re·pile ba je biapoba ong·bo mo, meeting-aniko dakgenchim. Unode A·chik A·song niksengbatgipaba ong·genchim ine nikatna gita man·a ripengrang. Da·alorara indake ong·skajajok. Maiko dakgen ripengrang, indake dakaia. Jeko dakoba dal·na gita, chuna gita on·ja, salikgipade dongtelaia ripengrang. Aro iako NGO-ni gita kam ka·genchim ong·ode Sir Conrad Sangmanaba nambatgipa ong·genchim. Indiba da·oba ong·a aro skangba ong·a, aro ong·batgenchim inesa aganesa on·aia ripengrang. Garo Hills-koba Khasi Hills dake nikaigenokchim. Mainanoba Khasi Hills-ode gari jipo maik setipile je nanga kattarangko agananiko daka. Uandake dakgenchim ong·ode an·chingni Garo Hills-ba Khasi Hills dake bilakbatrorogenchim ripengrang, NGO-ni gita kam ka·genchim ong·ode. Iakosan u·iata ripengrang. Nisogipa sakantikon mitela.